جیڑے ان پڑھ، جیڑے حال تک مدرسے نہیں ڳئے، جنہاں قاعدہ وی نہیں پڑھیا، جنہاں کوں مدرسے دی ہوا وی نہیں لڳی، ایسے آسان لفظاں دے وچ معنی سݨاواں جو ان پڑھیاں نوں وی پتہ چل ونڄے جو اللہ دا قرآن کیا فرمائے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ مالکِ کائنات نے فرمائے، "وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض۔" واہ واہ۔ اللہ دے جیڑے نیک بندے نے، ارے توں آدھے میں وی اللہ دا بندہ، میں دا میں وی اللہ دا بندہ، ملک آدھے میں وی اللہ دا بندہ، خان آدھے میں وی اللہ دا بندہ، جام آدھے میں وی اللہ دا بندہ، سردار آدھے میں وی اللہ دا بندہ۔ ہاں ہاں، ہن سارے اللہ دے بندے، پر او کیڑے بندے ہن جنہاں کوں رب نے اپݨا بندہ آکھے؟ او بندے کیڑے ہن؟ او کیڑے بندے ہن؟ اللہ دا قرآن فرمیندا پئے، میرے رحمان دے بندے او ہن جݙاں زمین تے چلدن۔ واہ واہ۔ بڑے آہستگی دے نال چلدن، زمین تے دنگے مار کے نہیں چلدے، لت اکڑا کے نہیں چلدے، چادراں زمین تے نہیں گھلیاں۔ میݙا سڄݨا، مچھے کوں وٹ ݙے کے نہیں چلدے، 15 میٹر دی شلوار پا کے نہیں۔ واہ واہ۔ ناراض تے نہیں تھیا ٻیٹھا؟ اچھا، ناراض تھیسے کہ بندہ نہ گن سب پر ڳل قرآن چ سݨا ویساں۔ واہ واہ۔ اللہ دے کیڑے بندے نے؟ مالکِ کائنات دے کیڑے بندے نے؟ آدھے اساں غریب ہیں، کتھوں غریب ہی نے؟ 15، 15 میٹر دی تے تیری شلوار ہے، غریب کتھوں بݨ ڳئے؟ مل کے آکھ سبحان اللہ۔ اللہ دا قرآن فرمیندا پئے، "وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض۔" جݙاں زمین دے اتے چلسن، نگاہاں تلے ہوسن، اتے نہ ݙیکھسن۔ کہیں، میرا سردار، کہیں غریب دی عزت ویندی پئی ہوندو، آنے نہ پھڑیسن۔ اکھ نیوی ہوسی۔ اللہ دے بندے دی نشانی ݙیکھ۔ جیڑا اللہ دا بندہ چلدے، زمین تے رہ کے چلدے کرے، لت اکڑا کے نہیں چلدا، زمین دے اتے جتی کھڑکا کے نہیں چلدا۔ میݙا سردار، بڑے آہستگی دے نال چلدا پئے، بڑے نرم، او میݙا سردار، نرم مزاجی نال چلدا پئے۔ وہ فرمائے، "وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما۔" سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اڳوں اگر کوئی بندہ مل ونڄے، جاہل مل ونڄے، جاہل مل ونڄے، کیہو جیہا جاہل؟ جیندی زبان دے وچوں گندے جملے نکلدن، ایسے جملے نکلدن میرا سڄݨا، جس دے نال اڳلے دی دل آزاری تھیندی ہے۔ ایسے گندے جملے الاوݨ والا جیہڑا بندہ مل ونڄے، "وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما۔" سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ۔ جاہل کیڑے ہوندن؟ جاہل کجھ او وی ہن جیہڑے پڑھے لکھے وی ہن، پر ہن جاہل۔ قاری صاحبا، ایݙوں آدھے پڑھے لکھے تے ول جاہل۔ کیویں پڑھیا لکھا جاہل ہے؟ اوݙوں آدھے پڑھا لکھا ہے، ولا آدھے جاہل۔ میں کہ ہاں ہاں، کجھ پڑھے لکھے وی ہن جیڑے جاہل ہن، جنہاں کوں نبی دی سنڄاݨ۔ کجھ ایسے پڑھے لکھے وی ہن جنہاں کوں اپݨے آقا دی سنڄاݨ کائنی۔ او پڑھے لکھے، انہاں دے، میرا سردار، تعلیم دا کیا فائدہ؟ ایسے پڑھے لکھے وی ہن جیڑے بابے دے سامݨے بھونکدن۔ ایسے پڑھے لکھے وی ہن جیڑے ماں کوں بے عزتی کھڑے کرن، ماں دے سامݨے بھونکدے کھڑن۔ ایسے پڑھے لکھے وی ہن جنہاں کوں ادب و احترام کائنی، میرا سڄݨا۔ تسبیح وی پڑھدے ودن، علم وی رکھی ودن، پر میرا سڄݨا دل دے اندر پلیتی اونویں کھڑی ہئی۔ تے ایہو جئیں، میرا سڄݨا، جیہڑے پڑھے لکھیں دے بارے، جیہڑے بے ادب لوگ ہن، ایہو جئیں لوگاں دے بارے حضرت سلطان العارفین سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کجھ ایں جملے الوائن، اگر اجازت ہوئے تے پڑھ سݨاواں۔ واہ واہ، سبحان اللہ، کیا بات۔ اور سماعت فرماوو، اے تسبیح وی پڑھدا ودے، بظاہر ݙسیندے کہ حاجی صاحب پیا آندے، بڑا نیک بندہ پیا آندے، متقی بندہ پیا آندے، پرہیزگار پیا آندے، پر اس دے دل دے اندر کتنی بڑی پلیتی ہے۔ سود دے پیسہ چلیندا ٻیٹھے، میݙا سڄݨا، رشوت دا کاروبار کریندا کھڑے، غریباں دا حق مرویندا ٻیٹھے، ناحق فیصلہ کریندا کھڑے، بظاہر مومن بݨا ودے۔ تے ایہو جئے لوکاں دے بارے بابا میݙا سردار حضرت سلطان العارفین فرمائے، جو تسبیح پھری۔ واہ واہ، کیا بات۔ اوئے تہاݙی چپ توں صدقے یار۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تساں ایویں سݨسو جیویں سݨدے ٻیٹھے ہو۔ آ ذرا غور فرما، سلطان العارفین فرمائے تسبیح دے بارے۔ اے تسبیح ہے نا، اے تسبیح شودی رل ڳئی ہے۔ اے تسبیح، اے کھونٹی تے ٹنگ کھڑائیسی، کݙاہیں کوئی فوتگی تھئی ہے، اتھاؤں لہائیسی، چھنڈکیسی، صاف کر کے تسبیح ہتھ۔ قل خوانی تے وینے، بھلا جو ولے اتھے ٹنگ کھڑے، بھلا قل خوانی آ ڳئی ہے، قل خوانی والے ݙیہاڑ تسبیح کوں لہائیسی، ہتھ وچ پاتے تے پتہ لڳے کہ مومن آندا پیا۔ ہاں، سماعت فرما، عرض پیا کرنا۔ حضرت سلطان العارفین فرمائے، تسبیح پھری اتے دل نہ پھریا، تے کی فائدہ تسبیح پڑھ کے ہو۔ علم پڑھیو تے ادب نہ سکھیو، تے کی فائدہ علم پڑھ کے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کجھ ایسے ان پڑھ وی ہن جنہاں دے دل وچ عشق مصطفیٰ ہے، پڑھے لکھے کوں راہ لائی ݙے۔ سبحان اللہ، بے شک۔ جیندے دل دے اندر عشق مصطفیٰ ہے، اتھائیں ٻیڑا پار ہے، اڳاں ہی ٻیڑا پار۔ تے ایہو جئے لوگاں دے بارے اللہ دا قرآن فرمیندا پئی، جہڑے مومن لوگ ہن، متقی پرہیزگار لوگ ہن، ساݙا بلال بھرا، اللہ اوندی قبر روشن فرماوے، اللہ اوکوں جنت وچ جاہیں ݙیوے۔ مومن بندہ ہئی، میرا سڄݨا ذرا غور فرما، اچھا انسان ہئی، نگاہ نیوی رکھݨ والا ہئی۔ اللہ دا قرآن ایہو جئے لوگاں دے بارے فرمائے، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما۔ اگر کوئی فسادی آ ڳئے نا، اوندے کوں ہتھ جوڑ، بابا توں ڈھیر ہے، اساں تھوڑے ہیں۔ سلام کر کے ٹر ڳیا۔ اوندے متھا نہ لڳا زیادہ۔ ہوندے نا کوئی ایہو جئے خواہ مخواہ بکے پائے ونڄݨا۔ اوندے زیادہ متھے لڳی، قرآن آہدے جݙاں ایہو جئے لوگ مل ونڄن، سلام کر کے نکل۔ آ ذرا غور فرما، ٻئی نشانی انہاں دی کیڑھی ہے؟ اے مومن بندے دی ٻئی نشانی قرآن پیا ݙسیندے۔ اللہ دا قرآن فرمیندے، والذين يبيتون لربهم سجدا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ سئیں۔ سٹ برداشت نہیں کر سڳدا۔ آ سماعت فرما، قرآن فرمیندے، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ سئیں۔ آئی اسناد، اللہ تیرے بابے دی قبر روشن فرماوے، قرآن فرمیندا پئے، تساں لوگ ݙیکھسو انہاں کوں، او کئی ویلے قیام دی حالت اچ ہوسن، کئی ویلے رکوع اچ ہوسن، کئی ویلے سجدے دی حالت اچ ہوسن۔ اے نیک لوگ نیں، عبادت گزار لوگ نیں۔ جݙاں کوئی نیک محفل ہوسی، نیک محفل والے پاسے ٹر۔ یار میں گواہی ݙینا، سامݨے منظور حسین بیٹھے۔ اے بندہ گواہ بیٹھے، آہدے قاری صاحب، جتھاں محفل ہووے، اساں ݙوہیں موٹر سائیکل تے چلدے ہاسے، ݙوہیں ویندے ہاسے، چل پوندے ہاسے نیکی والے سرکار دے میلاد والے پاسے، جتھاں سرکار دا ذکر تھیوے، اپݨے ذوق نال سݨ۔ مسلمانو، غور فرماوو، اڄ اوں بندے دی یاد دے اندر اے محفل سجائی ڳئی، ذرا غور فرما، جنہاں کوں اے میرا سردار جہڑا نماز وی پڑھے، نماز وی پڑھے، قیام وی کردے، رکوع کردے، سجدے کردن، اللہ دی عبادت دے اندر اپݨی زندگی بسر پیا کردے، ول مالک کائنات نے انہاں کوں مقام جا ݙتے۔ اگر اجازت ہووے تے میں پڑھاں قرآن۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آ میرا سنم، 27وی سپارہ، پڑھ سورۃ الرحمن۔ قبلہ سید بادشاہ، تیرے قدماں وچ ٻہہ کے میں جملہ پیش کرنا چاہنا، سماعت فرماؤ۔ اللہ دا قرآن بے نیاز نے اعلان فرمائے، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پڑھدا وا قرآن۔ سبحان اللہ۔ یار، قرآن کول وݙا وعظ کائنی۔ حقیقت ہی ہے، قرآن کوں سینے نال لا۔ اے سکول دے وچ جہڑے ویلے طلباء ویندے پئے ہوندے نا، سکول والے، اے ساکوں سبق ݙیندن۔ بستہ کنڈ دے پچھوں ہوندے۔ اے مسلماناں کوں سبق پئے ݙیندن۔ اے نوجوان جہڑے سکول ویندے پئے ہوندن، کتابیں دا بستہ کنڈ دے پچھوں ہے۔ اے ݙسیندے پئن، دنیا والو خیال کراہے، اے دنیا دی تعلیم اتھائیں رہ ویسی۔ واہ واہ، کیا بات۔ دنیا دی تعلیم اتھائیں رہ ویسی۔ میں ݙٹھے، چھوٹا ٻال ہے، آندا پئے 7 سال دا، قاعدہ چائی ودے، ہاں نال لائی ودے۔ میں آکھیے، ٻچہ کیݙے ویندا پئیں؟ آکھے قاری صاحب کولو، استاد صاحب کولو میں قرآن پڑھݨ ویندا پیاں۔ تو مسلمانو، اے سبق ݙیندا پئے، قرآن کوں سینے نال لائی ودے، او دنیا دی کتاب کوں کنڈ دے پچھوں رکھی ودے۔ معلوم تھیا اے دنیا اتھائیں رہ ونڄݨی ہے اور قرآن پاک کوں سینے نال لائی ودے، اڳوں ہاں دے نال لائی ودے۔ معلوم تھیا اتھائیں ایہو قرآن ہی اڳاں ہی۔ ہاں، سبحان اللہ، واہ سئیں واہ، کیا بات ہے، بہت خوب۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، خطیب پاکستان۔ آؤ سماعت فرما، قرآن کوں پڑھ۔ جہڑے گھر دے اندر پریشانی ہووے، ݙکھ ویڑھی پئے ہوون، او قرآن کوں پڑھے۔ او قرآن نال یاری چلاوے، ان شاء اللہ ݙکھ نکل ویسن، مصیبتاں ختم تھی رہسن۔ ہݨ سݨ خدا دے قرآن کوں میں پڑھدا پیاں۔ فرمائے، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ سئیں واہ۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ سبحان اللہ۔ ایندا معنی ݙسا کیا بݨ ڳیا؟ ݙسا کیا معنی؟ مالک کائنات نے اس دے اندر اعلان فرما ݙتے، فرمائے، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ جہڑے میرے خوف دے اندر اوں ݙینہہ دے کھڑے تھیوݨ کولوں 24 گھنٹے انہاں دے دل وچ خوف ہے جو کیویں کھڑے تھیسوں رب دی بارگاہ وچ۔ او ݙر ڳئن، اوں ݙینہہ کولوں ݙر ڳئن جݙاں رب دی پیشی لڳݨی ہے۔ انہاں دے دل وچ خوف، او خوف 24 گھنٹے موجود۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ اللہ فرمائے، جنہاں دے دل دے اندر میں رب دا خوف، اوں ݙینہہ دے کھڑے تھیوݨ کولوں ݙر ڳئن، انہاں کوں میں ݙو مقام عطا فرمائن، ہک جنت عدن، ٻئی جنت نعیم۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہک جنت عدن، ٻئی جنت نعیم۔ قاری صاحبا، کیا ساݙے دل وچ خوف کائنی؟ توں کیویں ڳل ٻیٹھا کریں، ساکوں تے مومن نہیں سمجھا۔ کیا ساݙے دل وچ خوف خدا کائنی؟ میں کہ ہاں ہاں، اے خوف ہیوی، پر دل وچ خوف ہیوی۔ اڄ گھر تھی ٻاہویں کلھا، دل وچ خیال کریں کہ میݙے دل دے اندر خدا دا خوف ہے یا کائنا؟ آکھے قاری صاحبا کائنی، ݙس کیویں کائنی، توں وضاحت کریاں۔ میں کہ اگر خدا دا خوف ہوویا، ول کݙاہیں ݙدھ وچ پاݨی۔ اے تیرا یقین ہووے کہ میں اللہ دی دربار وچ پیش تھیوݨے اوں ݙینہہ، کیویں پیش تھیساں، اللہ دی دربار وچ کیویں کھڑا تھیساں؟ اگر تھوڑا جیہا وی خوف ہوویا، کݙہیں رشوت نہ کھاویا۔ اگر تھوڑا جیہا خوف ہوویا، کݙہیں 1000 دے پچھوں 500۔ اگر تھوڑا جیہا وی خوف ہوویا، کݙہیں دھیاں دا حق مار کے پتراں دے نامے۔ ناراض تھی ڳئے وے۔ او سمینے والے، تساں تے بڑے چنڳے لوگ ہو، تساں تے دھیریں کوں حق ݙیوݨ آلے ہیوے۔ میں اپݨے گجرات دے حال ٻیٹھا ݙینا۔ اتھاں بڑا عذاب لڳا کھڑے ہا۔ بڑا عذاب ہے۔ بڑی وݙی مصیبت آئی ودی ہے۔ اے سڄݨ سمجھی ودن یار، صرف ساݙے پتر اولاد ہے، دھی اولاد ہی نہ کائے۔ اللہ اکبر۔ میکوں اللہ دی عزت دی قسم ہے، پڑھے لکھے مجمع ٻیٹھے وے، پڑھے لکھے لوگ آئے ٻیٹھن، میکوں اللہ دی عزت دی قسم ہے، سݨے، جیکوں رب حق ݙیوے، توں کون ہے انہاں دے حق مارݨ والا؟ اللہ ݙیندا پئے حق دھی کوں، توں اوندا حق مار کے پتر دے نامے کریندا پئے۔ قاری صاحب، گجراتی صاحب، ہک مسئلے دی اڳاں وضاحت کیتی ونڄ۔ اساں تیݙے وعظ نیٹ تے وی سݨدے ہیں، موبائلاں وچ سݨدے ہیں۔ ہک وضاحت ٻئی کیتی ونڄ۔ اے ݙس ساکوں جو چلو ساݙی بچی خوشی نال اے پتر دے ناویں انگوٹھے لا ݙیندی ہے، تساکوں مولوی کوں کی کاوڑ؟ ہاں، ݙسو۔ ݙسو سہی، تساں مولوی سٹیجاں تے ٻہہ کے ساݙی مٹی پلیت کیتی ٻیٹھے وے، کی کاوڑ لڳی ہوئی تے تہاکوں ساݙے پچھوں لڳے ودے وے؟ جݙاں ساݙی بچی خوشی نال، نیاݨی خوشی نال، او اپݨے بھرا کوں جائیداد ݙیندی پئی ہے، آہدی ہے میں نہیں گھندی، میکوں خوشی نال بس میݙے بھرا کوں ݙیو چا ساری۔ تے تساں مولوی کیوں لڳ پئے پچھوں ساݙے؟ میں کہ ہاں ہاں ٹھیک ہے، میں اپݨی ڳالھ کراں مولوی نے، مولوی دی ڳالھ کراں کہ مولوی دی دھی کوں خوشی آئی ہے، اوں خوشی نال حصہ بھرا کوں چا ݙتے۔ مولوی دی دھی کوں، پیر دی دھی کوں خوشی آئی ہے، خوشی نال حصہ بھرا دے نامے کیتے سی۔ علاقے دے سردار دی دھی کوں خوشی آئی ہے، خوشی نال حصہ بھرا دے نامے کیتے سی۔ او سمینے سادات دے غیور سنیو، میں تہاݙے کولوں پچھداں، اڄ فیصلہ تساں کرو، جج تساں بݨو، فیصلہ تساں ݙساؤ۔ میکوں اے ݙسو، اے تاں سݨی ودے وے کہ دھی کوں خوشی آندی ہے، خوشی نال حصہ بھرا کوں ݙیندی ہے۔ اے وی کݙہیں سݨے وے کہ بھرا کوں خوشی آئی ہووے؟ نہیں۔ ایں پاسے آلے ݙسو۔ کݙہیں کوئی بھرا کوں خوشی آئی ہووے، بھرا آکھیا ہووے، بابا، اے تیݙے جیڑھا سمینے سادات دے وچ اے جیڑھے دکاناں ہن، میݙے کم نہیں آندیاں۔ اے جیڑھی جائیداد پئی ہے، پلاٹ پئن، میݙے کم نہیں آندے۔ میں خوشی نال اپݨی نیاݨی کوں ݙینا۔ کوئی ہک بندہ ایہو جیہا ݙکھاؤ، میں اوندا مرید تھیواں۔ مل کے آکھنا۔ اچھا، ناراض تھی ویسو، ایہو کجھ آکھسو یار، بلال صاحب دے بیٹے کوں آکھوں چا۔ بلال صاحب تاں ہݨ دنیا توں چلا ڳئے، او تاں ایندا یار ہئی، ہر سال ایکوں سݙیندا ہئی۔ ہݨ اے حسنات ایکوں اساں ایندی منت کریسوں، مہربانی کر ولدے سال گجراتی کوں نہ سݙیں۔ مل کے آکھنا۔ اچھا، نہ جو سݙیسن، پچھے میݙی روزی بند تھی ویسی، یا میݙے جلسے مک ویسن، یا میݙے رزق اچ کمی آ ویسی؟ یا میݙا اوں ذات تے یقین ہے جیڑھا اماں دے پیٹ اچ روزی ݙیندا ہا، یا یوں کوں چنڳی ݙیندا پئے۔ سبحان اللہ، بے شک۔ مل کے آکھنا سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ساریاں خوشیاں نیاݨیں واسطے، بھراویں واسطے کائے نہیں؟ قاری صاحبا، مہربانی کر، ہولا ہتھ رکھ، کوئی ثبوت ݙے پکا۔ میں کہ اللہ دا قرآن فرمیندا پئے، اساں بھرا کوں ݙو حصے ݙتے۔ کتنی حصے؟ توجہ کر، مل کے آکھنا۔ اڄ جیکوں مسئلہ یاد کرنی، اوکوں یاد کر ونڄے، اے انشاءاللہ محفل اچ آوݨ دا تیݙا مقصد حل تھی ویسی۔ اللہ نے بھرا کوں کتنی حصے ݙتن؟ ݙو حصے، بھیݨ دا ہک حصہ۔ او کمزور ہے، نیاݨی ہے، اونکوں ہک حصہ ملے۔ توں طاقتور ہیں، تیکوں ݙو حصے ملن۔ اللہ ݙیندا پئے، اللہ دا رسول تیکوں ݙو حصے ݙیندا پئے، اللہ دا قرآن تیکوں ݙو حصے ݙیندا پئے۔ میں بھیݨ کوں، نیاݨی کوں، اماں ڄائی کوں، بابے دی ڄائی کوں، اونکوں اللہ نے ہک حصہ ݙتے۔ وہ اتنا بکھ ولھیٹ ڳئی ہے، اتنا چھتا تھی ڳئے، ݙو حصے گھن کراہیں، ہک حصہ نیاݨی دا ہے، اوہو آہدے بابا میکوں چاہیدے۔ اللہ اکبر۔ مل کے آکھنا۔